Aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, munata marka markachirinaka. Wakichäwisampi aka willjta alwanax sarantaskakiñäni, sapürunjamawa marka markachirinakampi, irptirinakampi aruskipt'äwixa utjaraki. Ukhamäpinwa aka alwanxa Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia tuqina irptirinakaw jiwasampi jikxatt'asiraki, jupanakampiw aruskipt'awayañäni, kunatix jupanakaxa agosto phaxsinwa aka CSUTCB tuqin irptañataki utt'ayata, posesión utt'ayata jikxatasiwayapxaraki, machaq irptirinakaxa ukhamäpinwa jank'aki jupanakampi arunt'asirakiñäni. Jiwasampi jikxatasiwa jilata Lucio Quispe, jupaxa ejecutivo aka Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia tuqin irptirirakichixay. Jilata, walikpun purt'antaxa Bolivia TV Identidad wakichäwiru. Arunt'asiñäni aka alwankasina uñtanirinakampi, arkirinakampi. Walikiwa jilata, nayraqat jumaruw jallallt'sma. Chiqpachansa katuqt'atamata aksa tuqiru. Chiqpachansa, a ver, mak'ita arunt'asiñäni, llätunka departamentoru jallallt'añ munarakta, ukhamaraki. Chiqpachansa jiwasaxa aymaratan, región aymarata purt'antan, ukatsiya, no, jichhüruxa niwaskarakiñänit parlasiñäni aymara tuqita. Seguramente akankaptuwa con el hermano Eduardo, ukampi purt'anipxta aka programar. Jallallakïpxaray jilata, kunatixa Lucio, walikpuni purt'anipxtax sasina jupanakarusa jawillt'añäni. Jilata Eduardo, jupa jiwasampi jikxatt'asiraki, ukhamaxa arunt'asiñäniya aka alwankasina markachirinakampi, jilata. Walikiwa jilata, kunamatixa aka programamaru katuqt'apxista, aski urukïpanaya sasana aka jilata kullakanaka, taqpacha aka Qullasuyu marka Bolivia enterora arunt'añäni, kunamatixa aka nueve departamentos uksa tuqiru, aski urukïpanaya sasina, kuna yapulawinakansa, kuna irnaqawinakansa wali askaki sarantistaspanay sasina, aka sutipxaru, Confederación Nacional Única de Trabajadores Campesinos, ukan sutipxaru, aruntapuriyañäni aka Qullasuyu marka Bolivia enteroru. Jallallakïpxaray, walikpuni irptirinak purt'anipxtax sasina jupanakarusa katuqt'añäni. Jilan jichhakucha, jilata Lucio, jupanakawa machaqa irptirinakjama aka CSUTCB tuqina utt'ayata, chhijllata jikxatasiwayapxtaxa. Kunjamakisa, nayraqat arst'añäni, kunjamakisa aka chhijllawix apasiwayi, uka tuqita markachirinakaru uñt'ayañäni. Walikiw jilata, seguramente chiqas yatipxañapaw marka markachirinakaxa. Ukhamaw. Ay, ukhamar, a ver, mak'it amtapiñäni, kunarututix 18, 19, 20, apasiwayi congreso, Chukiyawu Alto tuqina, ay, ukan jiwasax mak'ita, uka convocatoriarjama purt'aniwayta, 20 provincianakasa, ukhamarak a nivel nueve departamento, purinuqaniwapxi, ay, ukan mistawaytan jiwasax mak'ita como nación aymara, ukhamarak nación quechua, nación oriente, ukhama apasiway, hermano. Seguramente ukatsti jiwasax mistawaytan como ejecutivo, 20 marata kutt'aniwayi aymaranakaxa, desde hermano Felipe katkän, ukhakama jichhürukamaxa 20 mara pasakipawayi, chay wasitata aymara katt'askaraktana, ay, ukhamar. Chiqansa, mak'it janiw jasakïkänti aka congresonxa, a veces mak'ita, khaysa departamento Potosí tuqitx mak'it, janikiw suma mä wawaki purt'anipkiti, mä wawar tukt'asaki, ¿no? Entonces, qhanpacharun, a veces uñjawaytanwa mak'it uka congresor, janiwa nayraqatar sarantañap munapkänti, yaqha intencionanakampi jupanakax jutantapxatayna, ukat mak'ita casikiw uka congreso, jupanakax fracasayañ munapxän qhanpacharuna, seguramente, pero janiwa jiwasax dejasiwaykaraktanti, a nivel departamentos que han llegado, mak'it ukhampi jiwasax uñjasiwaraktan, a ver, khitïtan, aymarax respetayasiwaraktan, chiqpachar, a veces jiwasax departamento La Paz orgánicamente sumaw sarantana, ay, ukhamarjamaw, mak'it, chhijllawinakas utjawayi, entonces, aka congresonxa amuyataxatxa, sañ muntxa, hermanos, kunaspasawayi, janiw uñjarïktanti ukham mak'ita, jan walt'äwinakxa, congresonakan aka tiempo jiwasa participawaraktan, pero chhaman mak'ita, jan walt'ayañpin munapxarakïnxa, entonces, cadenanakampi, taqikunampi sartanxapxataynaxa, entonces, janirakiw autoridadkchiti, ukhamaki mak'ita, aka políticamente qhanpacharunxa, apnaqañ munapxani, jilata periodista. Ukhamaw jilata Lucio, ukhamaxa, askirjamaya aka chhijllawisa apasiwayrakix ukhamäpinwa, jilata Lucio Quispe, jupaxa ejecutivo ukhama atipt'awayraki, marka markachirinaka. Jilata Eduardo, aka congreso tuqinaw mä juk'a jan walt'äwinakaw utjaway sasinaw jilata ejecutivo arsuwayi. Uka tuqinwa autoproclamados, jupapach sutinchata tamanakas utjawayraki, uka tuqitxa kamsawayasmasa? Waliki jilata, a ver, autoproclamados sista ukaxa, janiw utjawikit nanakataki, jilata. Ya. Nanakawa mayakïptu. ¿Cómo? Única Confederación Única de Trabajadores Campesinos ukanakäptuwa, jilata. Entonces nanakaxa desconociptuwa, jani kuna nanaka uñjkapti. Awispa mä qawqha jilakiwa sarnaqapxaraki a nombre de la Confederación Única de Trabajadores Campesinos ukan sutipxaru. Pero jupanakax janiw basenïkapxiti. Kunamatixa aka fecha 4 de septiembre, mä bloqueo de camino indefinido sasa jupanakax jawst'aptakapxäna. Ukhamaw, ukhamaw. Pero sin embargo, jan basenisti khitinakarak jupanakar kas lurapxanisti, jilata? Kunasa qhan aruna, jay aka khitinakatakan jilanakax qunt'atäkapta, a la cabeza del Lucio Quispe, jay ukan comité ejecutivo, nanaka ajllitäkapta ukanakaw legítima autoridades nacionales ukäpta, hermano. Ukhamaw. Pero sin embargo, yaqha jilanaka sarnaqapchixa ukaxa, kawkchiri jilanakaxaya maysaru p'iqi muyuyaskapchi interpersonalnaka utt'ayasisan. Pero nanakaxa janiw nanakaxa uñjkapti, janirakiw permitkapxarakiti. Kunasa qhan aruna, nanakaxa machaqa autoridadjamaxa, llätunka departamento del Estado Plurinacional de Bolivia, ukaruwa qhumxaruwayapxaña, uka llätunka departamentompiw katthapisisawa nayraqataru sarantapxaña. Kunamati aka jilata Lucio Quispe sawïkixa, kunamatixa Nación Oriente, Nación Quechua, Nación Aymara, uka kimsapacha nacionanaka apthapt'asa mä chacharu, mä warmiru tukt'asawa nayraqatar ipxaruwayapxaña jilata. Jallallakïpxaray, ukhamäyapa puriw sasinawa aksa tuqitpachasa sataraki. Niyawa jilata Eduardo jupax sawayi, pasiri urunakanwa yaqha tamanakata, kunatkax t'aqaqta tamanak sisnati, jan jaysat tamanakatxa bloqueo de caminos aka Bolivia markpachana unxtasiwi sayt'aw utjañapataki jawillawayapxaraki, uka tuqitxa niyaw irptirinakax sapxi, janiwa jaysatäkiti. Akhama jan walt'äwinakax qullqi jiltäwirukiw jan walt'ayi, sasinsa sart'awayapxarakiwa. Jilata Lucio, aka congreso, aka MAS-IPSP utt'äwinwa, kunat apasiwayan, aka Cochabamba markan apasiñapatakiw mayipxi. Uka tuqitxa kamsarakismasa jumaxa? A ver, mä k'ita ukhat qhanañcht'añäni jilata, creo que aka instrumento político, MAS-IPSP, kawkhats nasi. Kimsa organización nasiwayi, Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, ukhamaraki Interculturales, Hermanas Bartolis, uka kimsa organización nasiwayi. Jiwasa ukhat utt'awaytan, kunataki, a veces chiqpachansi aymaranakasax pachpa propio instrumentoniñasataki. Churunakax kunas pasaskaraki, mä k'ita ya qhipaxi hasta cuando uñjasktanwa, maynikiw dueño siwañ munxi. Ukhamaw, ukhamaw. Maynikiw dueño siwañ, kamisas nayra tiemponakax partidos tradicionalnakax apnaqapxän, partidos tradicionalnakax mä dueñoniwi, jani pero aka instrumento janiw kankiti jiwasa markankiwa. Jiwasanakankiwa, entonces utt'ayatarakiwa, entonces ay ukanak janiw respetawapkit, janiw mä k'ita yäqawi jutkit nanakaruxa. Entonces seguramente nanakawa ukxa kimsa organización sapxañaxaxa, apasiñapa mä congreso, nanakaw chiqanchapxañapa. Churunakax mä k'it, janisa maysarus apanukistaspax, jiwasanakaruxa, ay ukhama uñjasiwayax. Entonces, ukatakiw mä k'it nanaka chuyma ust'atäptawa, pero nanakax respetayapxa, hermano, mä k'it ukatakiwa saraqatäniwa a nivel departamental, provincial, subcentral, central, taqi hasta una comunidad purip yatipxañapaw jilanakasax. Entonces, jiwasa utt'ayasiwaytan, jani yaqhapa, mä sapa persona dueños kaspati. Entonces, ukatakix munasiwa, amuyataxat niyaw nanakax agendatäxiwa, departamento, departamento saraqañataki, yatixañataki. Entonces, mä, si, jan caso ukanixa, nanakax unxtasiñän, jiwasanakax aymaranakax mä ch'amanïtanwa, entonces, ukhamarjam uñist'ayañatak, khititatas, ay, jiwasanchixi utt'ayatächixi. Takichasiwayxapxi, uka, aka estatuto orgánico utjarakiwa, aka jiwasan aka instrumento, ukan qhan saskixa, uka kimsa organizacionaw nayraqatxa mä congreso apasiñapatakixa, mä consenso utjañapa, jani paltapiwi, apasiñäniti, janich ay ukham, ukachixi tayka kamachitxa parlchi, entonces, ukhamarjamaw churunakax mä k'ita, janikiw walt'awir sartan, ukat nanakax mä k'ita apsuptxa, por lo menos, pasiri ejecutivo nacional, Ever Rojasaxa, apayatana mä nota. Ya. Órgano Electoral uñt'ayata. Pero nanakachax wasitat apayapipxarakta como segundo aka nota sarxixa, entonces janitix respuesta utjkani. Mä k'ita jiwasax, como aymaras, quechuas, oriente, sartasiñani, mä wawa, mä wawaki, por lo menos aka jiwasanchixa, hermanos. Entonces seguramente janiw mayni mä jilaki dueños kaspati. Entonces ukarjamawa churunakanax mä k'ita nanakaxa mä suma análisis lurata, entonces pay kimspach organizaciones paltapiñani, kunars puriñani. Jan ukhamaktix uñch'ukiskañäni jiwasaxa, capazakïta akar qhipar jan walt'añaras purikiraksnaw jilata. Ukham purispaw jilata Lucio, ukhamatwa marka markachirinaka jupampi aruskipt'askaraktan. Jilata Eduardo, aka urunakan uñjawaytanwa yaqhipa legisladores, aka kunatixa tata Evo Morales jupan alkatatäpki, jupanakaxa aka huelga de hambre, manq'at mutuñaru mantawayapxi, uka tuqit jumax kunjamakis amuyt'arakta jilata? A ver, jilata, uka chiqaxa wali llakiskañawa, ¿no? Aka Bolivia Qullasuyu marka intirutaki, porque mä personal interés jupanakax thaqapxi, ¿no? Kunamati jupanakakiwa autoridad nacional ukañ munapxi, jupanakakiwa aka Bolivia Qullasuyu marka apnaqañ munapxi. Pero yaqha lideranakaru janiwa promocionaña jiwasanakaru munkapxistuti. Pero sin embargo, waljawa lideranakax utjaraki, waynuchunaka, tawaqitunaka, ukhamaraki, suma yatxatatanaka. Pero jupanakaxa, jupanakakiwa apnaqañ munapxi, uka casotawa aka huelga de hambre ukaru mantaskapxi, ¿no? Entonces, sin embargo, satarakiwa, ¿no? Jilatanaka, kullakanaka, Qullasuyu marka entero amuyt'asxapxañani, kunapachkamasa yaqha jaqimpi apnaqayasiñani, u mayni jaqimpiki kamachiyasiñani, sino jiwasanakaxa aka Qullasuyu marka enteronxa walja lideranakaw utjaski, oportunidad ansa churañani, yaqha waynuchunakaru, sasa, sarakta jilata. Jallallakïpxaray jilata Lucio, tukuyxañataki aruskipawimpi arunt'awayañäni, ukhamax mayampi, aka llätunka departamentos markatpachawa uñtasinipki. Walikiwa chiqasa arunt'añäni, por lo menos purt'ayawañäni, chiqasa ukhamaskiwa llätunka departamentoru mä jallallapan sañäni, nayraqata sarantañäni, mä wawak tukt'añäni. Churunakaxa mayacht'asiñäni, kunarutati t'aqawachta wayna kutixa, ukharux wasitatawa kutt'anispa, partidos tradicionalaka uñch'ukisinki, uka jiwasarux t'unjañ munistu, hermanos, ukat sapsmaxa, mä wawa tukt'añäni, qhumantasiñäni, ukhakiw nayrasxa markar apsuñäni, nayraqataraka Qullasuyu marka, hermano. Jallallakïpxaray, ukhamatawa Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia tuqina k'uk'u irptirinakampi aka alwanxa aruskipt'awaytan, askirjama juk'ampi amtanakar phuqhawix utjakpharay sasinawa Bolivia TV Identidad wakichäwitpachasa jupanakaru ch'amañcht'atarak. Ukham arunakampi aka wakichäw tukuyañäni, urunakampixa yaqha urukamaya. Jikisiñkama.